Diggoo, waama diggoona beetote oogesina'ona shucheti Kafi Televizhiine dabbechino. Hanaach Kafi Televizhiinoche qanniti haneena'on yechi giddeton. Haneena'on giddi beetoshina tookki yagemmota ante naf qartaane ciirooch baddaha tookki yagibo. Gaace imoocha bekkee beeti gallame qejje iriteena'on biishooch riiformee shuunon wullitinoona yaabo ubbe kuxina'one quye mootinon Kafi guude public serviceona ashi ganne yaabo ariichitan. Yaabo 2017 bajete nati ikkine heecce gawaate qoppon Bongi katemoocha gedditee. Betelihem Imirichi dakkoo beete. Ubbe gooroo showasheena'och gaacoo immooch kooceto tunemmoona boono yammo gallame hinnoona tooco yameeti biltsiginnooch wogge heennooch tuno xoobooch malletetan. Xoobooch dane yibbaato gedditi Kafi guude public serviceona ashi ganne uumiye yaabe wulleno doono Mesfin Mashashi 2017 M/N ikkine heecce natooch shuuneti gawaateena'on biriitone. Ikkine heecce naton ciinnimmoona, no qoppammoona ikkikke shappamo ina'o yaw deshe riipoortooche no tunaba desh giiti degooche daneti ikkikke shappeena'on timo tuniyaane iyaatone geddato. Illa inde konjoo immi shuunee beeto public serviceo degoone bi geddi beeto, bara kooreena'och degoo bi geddimmoona abichiqqi yawon shuunee, yawon dabbiqqeena, taatoona maccooch degoo immi beete ii beeti mooyo qoppee. Ebich iraaggooch illa oogicha ciicha beeto amone? Riiformee shuunone, woyina kooca kooce shuunone. Ebi kooca kooce shuunono immoona ubbi aabi bulla beeti taate gooro kooca koocoona yamon qoppo bi qaawiye. Kooca koocoona toocon qoppo bi qaawiye. Gallame qejje iriton qoppa biisho bi qaawiye. Gaaca gaacon qoppo bi qaawiye. Bara shuuriyoone ii shaabeeti mooyisheena'onona qoppo bi qaawiye ii beeti mooyone aretoon mookkotato. Ebin tookki yeshiiqqeena no qoppammoona bergit illa katini gooron jammariqqi ebi kooca koocoona yeshiiqqeena wodda irito beete. Shawe tookki waati shaddoona yeshiiqqeena wodde shacati mooyina'o beetete. Eboshin wochiiqqi taachoona wochi koocooch taate shuunacho bara ara gooch bi geemmoch tuniye shuuno shuuneete bulla. Inde ebi kooce shuuno wotta kooceqqi kooto tuniyaan beetena biich wocho beete, are wochon boono toocemmooch bi qaato. Xallee dubbe inde qejjechino doono Atirse Shataach boo qoodoona dubbiyooch gallame shuuneena'o shuuneyon tijjichi daneti tolleena'on biriitone. Ikkine heecce natooch gawaateti gawaateena'o, axaqalaay riiformee shuuneena'ona gallame qejje shuuneena'ona shuunee beeti shuuneena'o kuphita boono hammi beeti hinneena'o beete. Andi ikkine heecce natooch bedda desh daqqo deshi nooch dubbiye daqqono. Ikkine heecce naton ceegga qoppa kuphiyaabe no waati hinneena'o beetete. Tolleena'o getee beeto minaalbaat andi goore beemi aaxxoona yeshiiqqe shuunecho taach qooche bee mooyo beddiditone ii beeti shalligo biich aallone. Ebi wotta gooroona biich icheti heeyooch bi shuun beddee shimitta saatoon biirooch gii bi shuunemmooch, bi koore kexooch gii bi shuunemmooch gii beeti hinnoochena giishecho tolloti noon no qoppeti hinneena'o beetete. Arooye besheto noo hallandi gii beeti degoono naamichi qaayo, giriti woy iritooche beemi aaxxon kettiyo hakkemmo negeta gabeeti taate degoo duggamo tune waati gijjon bee choquyeton woy shuune choquyetoona dakkee beeti gijjoona taateto tune qaaye aynete hinno. Bulli waana emiro bekkiite geto hakkiyaache. Tunebaani eboommi iriteena'o shaahona boono biichemmooch deshi xeppooch bedda biich icheti koocoona, goore goore maadoona iyaate be biishi be buwemmooch baddaahana goga qoppa be no abeetinen oone beetina'o. Kafi guude Bongi kateme qejje public serviceona ashi ganne uumiye shuune yungire yaabechino doono Felleqe Wolde Mikaa'eel boo qoodoona kotteti shuuneena'on konjoommoona shuuno qaawihe iitone. Ikkine heecce nati gawaato illa, ebi besheti 2016 yammo gawaaton beegga qoppa, 2017 nati yammo qannayiton. Ebi yammo qanna ikkine heecce naton ciinnimmoona ikkinon beeti, 2016n beeti kuphe gawaatoona niire gawaateena ana 17ch wotta no yamiti yameena'o beetete. Waamooch konjimmino shuunemmino gata gallame qejje iriteena'o. Maccooch gaacoo ichemmoona and gallame qejje iriteena'o beeteena and no ciinnimmoona 17 koore kitira gallame qejje iriteena'och no ciinnimmoona amone qannay kexina'o beeto. Shoona, shoona tookki yeshee beeti gallame qejje iriteena'o maccooch okibeena'o beetete. Giixoona industry katemo beeti, ii wuttine koore kexon akkaabaabi beeti aneena'on eboshin, hinoshin biichemmooch no shuunabe shuuneena'on, eboom tolleena'on biishon shuuna shuuneena'on. Echano shuuna beete yamoona anno ochi woddo irti betamon gallame qejje iriteena'o yamee ii maachitoona maachitoona yameti immini dabbi biishoocha beeti aneena'on ballooch ballikicho shuunooch. And waamooch qiichaa no beeti ano beete teebin shuunemmo no naane. Xoobooch kinne heecenatti riippoorto yaabe umiye yame qoppechinona giddeto tunemmona qoodiyechina'ona echona qoyito tiya qoodiyech kuxina'ona wocho ichetem. Cirocha guttoo maara shirte maarinatooch gaawe gawaato koberit kocena'ona guude gorena'och wojjo ichetem. Macee ummi echoon wochoyich gamiyee kicee shuunoon koonjoo imaa shuuneyoo qaawummoo tunoon Kafi guudee gamiyee yaaboo archite. Yaaboo guttoo maara shabaatte baajeteenatti uuchee aganee gawaatee qoppoon geddite haanoon qannayti Biruktaawit Biraanne dabbimoomon giddeemmona. Kafi guudee gamiyee yaabe uuche agene gawaate ripoorton giddit kossaye gaace taakse kicoona maaci dayirektoreete dayirektereeno Doono Addame qoppiti gamiyo ubbee xephe uumiyona ibaariye shuunooch inde mooyo tunetoch qoodiyech quxina'o beet gamiyon tatoona kicooch koonjo imi boono shuunemmocho shalligichitone. Gaace immihinoona yeshee bekkebeet irteena'o daggooche qihe xurittino. Meeshon tatoona mace qayo shaxikke immihi qayoona shahe irteena'o gubbich boono biichemmoch shuuno qaawihe itonom. Guude hille qeejjechinoona gamiye yaabe wulleno Doono Dammallash Nigus guttoo maara shabatte maarenatooch shuunet indinde shuunena'on birittonom. Kicoona naach no yaadeto no Kafi guude gamiye yaabe faayinaanshaale gawaate tommooch yaato no geddato. Kicoona ebi gamiyon kicemo no ano yamito guttatepa shimitte biliyone birone. Ebichotto no kicito wotta ikka tepa ikke biliyonone. Ebino ciinnamona natooche abba tepa yiixe persento shaggaton. Uucha aganooche wotta yiixana shimitta kishoy damba koberiyo no akkito tunon no ciinna beeto. Ella ebino ciinnamona, beteley anaach mikire kexino boonoche no gato tunat qodooch. Mikire kexo mace keracho bi tunat qodooch. Maco wotta beecha beetochon wocho bi danemmo ini gamiyo kice gaara tunat qodooch, goge mashaamo gedda, goge haato geddaana no kecha beeti noone beeto. Maaddata gettati guttatepa shimitta biliyene daggooch no ciinnamona maaci gamiyooch heeno acha shimitta kishoye dambane geto. Ebi geto wodda qiicon no ane qaabeto tunone. Ebich ubba ciinnim kuxo ibaariyo qaawihe. Doono Dammallash daakkona shuune shuuraare daggooch bekket irteena'ono tiijjitone. Wodda irteeno beetete. Ebiche ikko shallige shappo beete. Shallige shappo wotta bulli ella gogoona bi qicca gaata biichemmone. Shallige shappo no immona, beteley shaxikkon kemmi goorooch imona daami toommooch. Gamiyon gooroona qocci toommooch. Gamiyon bi qocci beeto wotta umiyooch tunon. Yeshoona hamme beeti hamo haddo wuddatanolla are daggo shappo beeto tunon tiijjo qaawihe. Are beshate wotta maaddata gettatoomon, shaxikkon immi toommooch. Beteley daqqe aahina beehina qixee qoccachino shaxikkon boonoshi imooch boonoshin daaggo woyena sheerona kotat moo beete. Ebino ciinnamona gaacho daammi beetona, echa daammi toommo shappo beetone. Immi beeto toommocho gaace bi immiti qoodooch shaxikkon immi toommo shappo beete. Ebin kicoono no ciinnamona, ooga tollone ano daamatone. Keejjino gamiye xuubena'on maaco kuxxina kice toommooch ooga shappo beete. Gamiyo bara bara xuubo biibbeetone, kaamo, kaamo tuniyaan taakso beete. Lezih ubba kaattona beet xuubena'on ikkooch kicina mace toommooch ooga irito beeto tunon no ciinnatinne no beetete. Ebi wotta gogoona biichemone beeti shalligoyecha ana hanaach mashaamo shaggaton, are beshate bara bara kuxoona beeti asheno dege gedoochana ke ka ke yagimamo beetone, ciinnim kuxo ubba dege gedo qaawihe. Elle birtooche no keche mootta maare kaatto no koti anaach no mashaamiti hinne no beetete. Ebich ikkinnoona batti batti maaddata gettatoomon shallige shappo beete no geti gaata. Shallige shappon politike gattono shuuniyemmon politike ciinnim kuxino nana tokkiyana. Beteley paarti abachinon tokki ihaateyo geddato noone, eboshi wotta halaafineto boono daammitin no beete. Ebi beshate wotta mikire kexinoona, ikka daabiit kaatton tiibe shalligooch boono shiyoona, boono danam xooboocha boono shuunemmooch koonjo no immat moyino beetete, ebinoona mikire kexo shallige toommo bedda baattuniyaan beetena, meeshe wochi yechi wullittino baan beeto. Wodda meeshe wotti yaano beetto nat qodooch, ebino gogoona aabchi wotti boona ito, gogoona mashaamito noone. Gubbicho yameetoye damba gawaatooch qoodiyech kuxina'o degoon boono gaddammocho xiishitono. Echet goorooch nati qatoo and waabeete Taasaas 30 beddaayena 281.4 miliyoone biroon kicemmo noona yamochatoonone. Ebino echabe goora utta aabchi shino kicemmo ibeeton ciinnim kuxinoon mashaamo shakkatoonone. Ebich boonoshin tookkino woya ihate gaddatoonone, ikkino maaddata getta ciinnim kuxino bulla qiicco gedo boonoshi qaaw, dego boonoshi gedo qaawiye. Are beshato utta qixee qoccachinoona boono shuwaane qaabeeti shuunoon kaamona qixee toommooch dego gedo boonoshi qaawiye. Shaayooch giixe gatte ibaariye no gatte beetino. Nigdi zarf mahaberaat ebooch taatoonaana qixee qoccacho daggooch ya'ootna gaaci beetinoon getan boonoshiyoona dego qaawe getan shalligee shappoona beet mooyina'on toommooch daqqe diije toommooch beet mooyina'on meeshoona tookki beet mooyina'on shaxikke immi toommooch beet mooyina'on taatoona tookkina shuuno boonoshi qaawiye. Shaayoocha tamadeta gette toomon miidiyena'ona boonoshi and shuuna be shuuno beetone. Beteley Kafi Televizhiinon tookkiyana mooyo gimona and noon tookki no gawoch kota ibi shuunoona wodda shaddo deyo beetonona. Ibiyoona beteley qixee qoccacho qihon bi daanemmooch gooro goorona amee goora bi qoccemmo gaata bi batti yachemmooch shalligiche shuuno harchiyoono tunabe barbara ceego besha beet mooyino oogato tunat goorooch miidiye kuxinoona ibin kuphiyamo qaawiye. Iroocha kicoona ubba no shuuna gaata noochi guude gamiyoon kicikkana maccoocha beet qaatoon ceecho akkiyoone beeti mooyino tawaana beet. Kaf guude mikkirekechi ndeya ane nooneno ooget doono Girma Daffaari gattoona bekkebeet irteena'on biishooch gamiye iiqqoon kuphiyo ubbewaane quyemmo tunoon mallatetono. Ikkesho wee diccooch gamiyo inde mooyo tunetooch taatoona degiyoona ubbiyoona boono qoode wullitinoon kechemmocho shalligichitono. Beshet yoochi goore gurmaashena'ochi gallaame dagge gaacoona 200 huma 10 miliyoonoye dambe birewoona shallem shuunena'o gawaatiyoon Kaf guude genno nallefo gurmaashoona ibaariye mooshe yaabo archite. Ebino 663 humooye dambe macce kuxina'on gaachecho tuniyo hakkeyo birete. Yaabo gallamtinoona tookki beemo tophiye oogitinoocha im yaabe qaaroona 2016/17 yoochi goore gallaame dagge gaace toociyoona qaawe goorechoon kottiye shafiroon geddite miret maamich dakkoobete. Kafi guude genno nallefo gurmaashe ibaare mooshe yaaboona yoochi gallaame goore shuunoona 663,900ye dambe macce kuxinoon gaachicho tunite gatteta. Ebxooboon yibbaatoona qechit Kafi guuden deqejjechuno doono Indasho Kabbadi yoochi goore gallaame shuunoona iiqqaalina'on degooche kotti meeti shuunena'o shuunete tunoon gettitone. Gaawe gaawe shalligooche ikko noona noona tookkire degee bone ibet mone beeto degi un begi mone ya wonno ni hani wocheti ina woddo yagitoone gedon irteto beegaata sho birewoona bi giidoona bi gijjoona barbare gommoona degi be biyagitinoone beeto and gin strategically tatat gommoona yamo kena qelloona degire irtee raggo beeta shinoon boono beet irtee raggo cheno gichee minnoon hallo no gaawe he immi shalligo waate won genne mas gettimo moon gujjera no chetina hammi irtetinoon, boono geenetinoon, gijjoon wuccetinoon, deggeemo wuccetinoon hammi kexon hattiina kexon haggo baare goore daggooch hammi baaroona boono shokko heyachimomoch boono maayem hinnoon hallo gijjoonot neba, giidoonot neba, qiiccoonot neba wodde dego gibe biyagitinoone beeto. Wodda wodde kaalloon yuniversitiche gurmaashena'o waa bessatooch boonishin shiichiitina gurmaashenon tookkiishet gommoona wodde moochi toomooch 13, 14 nabino toomooch iwoona doyoona ene tumetinooch kexon haggoona wodde degeno gibeni boono yagito. Beshet goorooch isha godaniyane macce kuxinoon bariyoona ibaari shuuno qaamot nono tijjitonem. Yooch goore gurmaashena'och gallaame dagge shuunoona 14 gattoona shuunete it guude genno nallefo gurmaashoona ibaare mooshe yaabe wulleeno genne Maaza Hayile Maryam eb shuunena'ona noona noona ibaariyoona degiyoona no ekkitinoon besho kuphiyoona gubbicho beshe daachoon deewoch ubbe kocoona gaawe daachoon shuuno qaaweetone. Xooboon qoodetna'o daggooche no yibbaatitno beshet goorooch shuunet shuunena'ocha danet irteena'ona gallaame mooyna boono itna'ono tejjitete. 2016 maare natooche ebeeraaf shalligee shappo beetone geton, ebe aafa getone shalligee shappo amone yoochi gallaame shuuno immona asho wodde shalligo bi daamane kaatto beetone. Andi nootto 2016/17 shuuno no kotti immona xoobooni gaawucha ara baale dirsho woyena qaawim asheena'o beeti asheena'on xuggooche shashawuche xuggooche deewona wodde wodde xawo qoodiya bedde asheena'on, wofaasheena'on, gurmaasheena'on, genneena'on, deggi beddi asheena'on deewona, wodde xooboon gaawucha kottetonone, eb xoobono kottemmona, shuunono kottemmona, noochi 2016ch daneti irito allone beet moone taabbeeto. Beteley gallaame qeejje shuuno ciinnimona, gurmaashe qelli daagge shuuno ciinnimona, andoy qi waate geton. Koore kexo shuura rikkoon bi kotaan beetena, ebiyaaf doyiti xuggee noo axxaqaalay, boono doyitoomon, dubbiyon quyataaneno, guudon quyataaneno, boono alla shuuno, boono kotti tuneeto beete, ebiyaaf kiraayo qaabe tuneeto beete. Ebi yooyotta shuunatoch akka gijjee kiraayo taachimmiyaach. Ii beet moo beete gin hingizooch aalle geton. Guttuma ara shirtono shuuna shuune raggoch, kiraayo ta danemmo yeer mageeniye. Ta yullat yullon ta giidechi kiraayon ta danemmo, ta immat iwqaton ta danemmo, yeer mageene iitona, gaabo hinnoona bi shuune shuuneeto beete geton. Gin gishacho nooch tollo tunata amone, hin yooyoch iiqqo eden boo tunati, amiyo diite geton. Amiyo dihoche tiitona, ikkikka xuggeena'o no hamma bee gaata, wodda qobba be no beete, ebara qobba bo no wochi be no hamma bee gaata, arakka baabooch wobe biiyo gabinni waate geton. Ya wobe biiyon, maalet ebara biiyon ciinnimona wushiyooch wodda shuuno shuuneton. Qelli daaggona no shuuna shuune daggoochena ikkoona qidmo no immato iiwe kuxona macco, wobona biqitaachemmoch mekelaakelo ginizaabo immeetone. Imme bee gaata beshbeshaqqi no kitaamitoochena, wobo biyyati ikkikka gurmaasho gubbottoche tiitonalli, amolla ooga tollone ano baritune to allone geto. Yoochi goore gallaame shuuneena'on qaawono kotti shuuno kuppita dabbi beeto tunoono tiijjiteete. Qaawooch and shuunooch no qaato wodiyaw yoochichon ciichicha qaawoochoch no geto qaawoochoch and ebooch bedayna shuuna be no hammat moona una beeto, ebooch bedda beeti Sane shaasho bakel shaashooch ono ciich yoochichon ciichichana are yaachi no shuune shuune no beeteete. Ikka aqm dakaama geneenooch kexonaan daaggaqqa no ummato beete. Bara shuuneena'otta xeppe umi eto mooch no shuuna beet no beeteete. Ebo shiyoona and dabbi ebo na mo beteley yoochicho beshe bi hammemoochalli yoochicho chappiti shuunu shuunu yachemmo noona ibeeti yamoonno ambeeto. Ciirooch no ubbe dubbiyonona kateme qeejjeena'oche gaawidachon kobereetina'och mixe woraqatoona xoofoona ichita xoobo toccitem. Bune kemakeme shafiro sheeroon quyet hinnoona gawaatiyo qaawihe getona Kaf guude goyo kitaamite quyoona ibaariye shuune yaabo biriitem. Sheeraalli giixoon echiyooch qoodeech quxnaawo ubba boono qoode wullitinoon kechemmocho yaabe wulle noo doono Gaawo Abba Mac shalligichitoone. Taamiraat Hayilich daakke sheqqoo beet. Yaabe wulle noo doono Gaawo Abba Mac biriitoomon barbare sheeraalli kaattona bune kemaakemi shuuno gawaateyo bunooche dan beddim daachon koberiyooch tollo tunebe biya gon tiijjitone. Bune goqqe gabchoon woyena buneechi beche gabchoon gabnoona shuunabe echeton. No shuuna beetoomon wotta yeettino amooche bigi beeto beet moonno phirommona. Worabbona xiishe qikotet bune xuritine, dabbe gibir hayilo biich ichet daqqon xuggooche kottiqi gaawchi ibbi heenon kaayo biqayoona. Nabo tune ina, ahe qiicooch yechit qiicon shaahe ina dandanem kelloona shace beeto bi tunon. No ciinnemmona Canni dubbiyooche, Bixxi dubbiyooche, bad bare guudeena'och are kaattona kechi beet buneena'o beeteete. Gawaati dubbiyooche, Geeshi dubbiyooche, Saayi dubbiyooche yeshe ina barbare worafeena'och kechi beet buneena'o beeteete. Gimbe dubbiyoono oboomo kechi beeto beete. Addiyoona Xalloona illa, bulle kaattona, wodda kaattona no ciinnemmona, ahe moo beeti qoodooch, ye itine shappo alla, ye itinon, and giibeet qiiceena'ona, and giibeet dabbeena'ona, dicciibe hammite. Beche gabichoocha na ooge qiico giibeete. Yeettino amo kaamona gabiyoona wa'ina no macco arooche bidana bede ikonoomiya danon weyna daachon bide boqaji beeto agete daqqoocho tunaba, no shawe daqqoona amooche no beet iqomon no beddim heenon keyono qajja beeto ibeeton gaawchi boshommona sheeraalli giixo ikke inde nabo beetone degedone. Everything awun bishooch daq daqona gibire haylen awun kociyoona konjo ima shuune beeto tunoono malletetone. Wulle dubbiyeena olla boono kexi kexoona getone. Dubbiyooch beet gibir haylo xuggooch ooge bune potenshaalo beeta o kindiq eboomon xugge daqqoona qoppo qaawiye getone. Gochi qay beet daqqoona bosho qaawiye getone. Wofaashe daqqoona qoppo qaawiye getone. Industri daqqoona gaawchi boshe ina ambichone ne yaamito ambicho gawaatine amon ne geddabe toy ina hilleq ina bi neexxiti duukon gaawchi boshe ina, gabiyooch kicho qaay echa no gede gaata hagor no icheti yamo illa hiyehume tono bedda ebiyaaf no deeba beet daachooche tiyaqqana, ara uche umo abe no echeton bedda andi maace qoxo shuune gaata hiyo shakkemmo no beet gibenon bedda wocha ana, no yamo no ciinnet noona ubbe kuxolla kuppho qaawiye beet wocho besho oogicha gallato. Aafo niyaami beeto, goqqon buraaburi beetona, abbaaton nafi beeton koo serkiyaasis wee yaashe biiyon wushooch macco atton dabbiyona daamo qaawihe getona Saayilem dubbe iiwe koore kexo shalligichitan. Koree kexo 2017 baajete natooch kinne guudee yaashee biiyee wushee atte shakkiyoon beqqimoona Dubbiyoocha qoodech kuxina'oona tookki yaateete. Haanoo dubbee taatee daniyee mooshechoone dabbimmoon giddemoona. Aayi yaamme kuphphina boona waa beeto onkoserkiyaasise biiyoon wushooch natooch gutte kaalloon Mektizan getteeti attoon Carter Center Tophiyee qabi Abgimee Tophiyee Buraafee Yungiree ibariyoona besheti natooch maccoon ibariyoona atto qaawimmi maccee kuxina'ooch shakkiyoo hakkeetone. Ebina maccee iiwoo xishee bee waatoo bi tunata ikkikkee kitaamitoona attee qoodech kuxina'o waana bekkee bee waati digenee shappoon taachoo indee mooyoo tunee bekketone. Sayilem Dubbee Iiwee Koree Kechi wulleeno Doono Kamaal Xayib gettitoommon ichee beeti harchiyoo maccoo bi daammemmi atteetoommooch digenoo bi daanemmooch tuniyooye beshata shakkeetoommooch beshee beshee bekkee beeti iritoon biishooch oogee heenechoo tunoon gettitone. Dubbiyooch Magaada yaadde 12che kotti 19, 2017 maari natooch beddaaha icheemmi onkoserkiyaasisi attee shakkee shuunoo daachechoo tunemmooch maccena'o daggi taatee kitaamitooch kiicoona boono daammemmoona daammi beddimmi maccee kuxina'on xuggee yaabechina'ona iiwee eksteenshinee qoppechina'o gogoona attee qoodechina'o boono wullittinoon taatoona boono kechemmoochoo shalligichitone. Harchee xoobooch ihaati sanadoon giddeeti Iiwee Koree Kechi biiyee wushiyoona achee kuphphee shuunee yungiree ibareechino Doono Akliilu Isheet Dubbiyooch beeti 65,154 macceena'o daggooche 85 kisho ballooche tuni beddimmi maccee kuxina'on attee gaachechoo tuniyooch yamoo yecheto tunoon tiijjitone. Sayilem Dubbee Taatee degee ceekechinoona Bilxiginnee Paarti Gattee Koree Kechi wulleeno Doono Abrahaam Qoccit boo qoodoona deggechi koocooch waane ichee beetoona attee gatiyoona kemeeti attoon yameetooch baach shakkiyooch qoodech kuxina'o waanjoona boono shuunemmoochoo shalligichitone. Doono Abrahaam daakkoona shiijjeroo wullittinoona shalligee barbarittinoon iiwee gaawattinoon daakka ubbin tiqqeeti shuunoona qoodiyoona gaachechoo tuno qaawimmo tunoono malletatone. Carter Center Tophiyee kerechino Doono Addiso Alamaayi attoon gaachooye aaf daamoo qaawimmi shiichee wushiyoon digenoo qaawimmoona attoo daammi beddimmi maccee kuxina'o mucci aacheemmooch koonjoo immi shuunoo qaawihe itone. Dubbee Iiwee Koree Kechi wulleeno Doono Kamaali biiyee mashoon kettiyooch gii beeti shuraarooch degoona dabboon geddi beeti gattee qoppechina'ona attee qoodechina'on eboommono Carter Center Tophiyoon galletatone. Ebi harcheechina'ochi harchee xoobooch xuggee yaabechina'o, iiwee qoppechina'o, xuggee iiwee eksteenshinee qoppechina'ona mooshoo beqqimmi kuxina'o daneteete. Kashee beshee haanoo. Geenjee eenech Doono Zawudee Hayilichi Cahoon duukkee shafiroo Boongi Debre Salaam Yaafet Mikaa'eel baaree kexoocha gawatetone. No yibbaatita Kafi Televizhiinooch qoyitoon immitina'o getoocha Andi kashoona beeti shiijjeroo bi kitaamitoona maccooch gaawoon shuunoo getoo amo getoo gaata hin eppi duukkee shafirooche doyoon daamoo qaawimmo tunoon tiijjiteete. Tammene Bayyanich daakkoo beete. Gitano kobete. Gitoni himiche. Acha uche kasho. Dandi gochi bedi. Mamiri haili. Gara gititona. Ashimango hungo. Temi gichi bedi. Odagi denona. O eboshi bonona. O udimmi hurette. Wodde Kafi googeena'o gondee mandeeree goorooch ebiye aaf boono aakkit wottoon boono maccooch shuuneechi besheteete. Andoo shuunee beetina'o beeteete, waammooch ebi gallaamee shuuneena'on dabbiyeemmina'o quyeeheete. Eboommi gallaamee shuunoona qitaani kiinoon koberiitina'o beshemmoona oogetoommon oogoono giishoon eefiihe. Ada Desilaasi taatittinee yemeenooch Kafechoo yechiiti bi buuree taggoo wee bishooye wochee hakkoo Kafechoochi buuree kiinoo quyeemmo tunitooch yakkira beddimmi aafi oogeenoochoo kiinoo tunoommona. Ebiyooche Doono Zawudee Hayilichi duukkee shafiroocha tii beeto ebina eboommi baree gallaamee kiinoone. Ashi bushoo bi shiijjitooye gubbi baa cikki ibeebe ii beshoo tuniyaani beetina bi kitaamitoona maccooch gaawoone getteeti shuuneena'on shuunechi shuunoo qaawihe immone. Hin eppi shafirooch qoyitoo immitina'o tiijji beeto. Kafi eppi shafiroochina baadiqqi hicha gommiyaache iti no yibbaatit qoyitee immechina'o Doono Zawudee Hayilichi kashee kiinooche and beeti shiijjiroo doyoon daamoo qaawihe iteete. Qoyitee immechina'o ciiroochina biyoona bi qocoona kiinoon quyiyoona oogiyoona qaawihe ichi kashetooch shimaaji cadiqoon kechi asheena'o naachee iinooche xibetinooch wotta haayoona goggoon qaatiteete. Eeyyeeyye oogo, ishine oogo, ishine oogo, no taate oogo, no kafi oogo, allaame oogo, iraashe oogo, ameenaallaya. Oogo oogeemmo, amisha hoone, amiyoommone yo. Oogisna'ona shuccet Kafi Televizhiinee dabbechina'oto, haachich Kafi Televizhiinooche qanniti haaneena'o toosh dabbi bee yagitina'on shaahiyeete. Haaneena'on giddeya beettooshina tookka yagoo geddeto ta Antanaf Qaattaane, echeno aadee qannayina'ona tookki gallaamee yagoo, diggoo.